Ah, mossieû, bondjoû. Bondjoû, mossieû. Eh, vos m'ètindez ? Vos m' vèyez ? Hubert, cessez de faire votre intéressant. Bon, choûtez, n' gènez pus, hin. Dji m' va fé in contrôle du fond dès-îs. In contrôle rapide, savez. El tins di prinde èm'n-instrumint. Bén, li v'la. Èt alons-î d'abôrd, hin. Ah, bén, èl rétine mi chène normâle. Èt l' blanc dès-îs, bén, il èst bén blanc. Oh, Hubert, enfin ! Oh, docteur, je suis désolée de l'attitude de mon mari. Vos n' vos-è fez nén, madame. Ç' n'èst tout d' min.me qu'in bètch, don. Oh mon Dieu. Là qui dj' vos pâle è walon, à vous, madame. Eh, èscusèz-m', savez. Mais vous savez, je n'ai nén souvint l'ocâsion dè l' pârler. Et ça me manque. Quant au bètch, je voudrais vous faire savoir que monsieur n'èst nén responsable. Détrompez-vous, c'est de la comédie. Oh non, dji n' èl pinse nén, madame. Nos-alons asprouver l' réflexe d'èstension, là, hin. Si vos v'lez bén doner in côp d' mwin, nos-alons achîr èl malade dissus l' tâbe, là. Mais avec plaisir, cher docteur. Merci, madame. Madame. Georgette, aidez le docteur à installer monsieur sur la table. Oui, madame. Monsieur, alez, v'nez. Mins qu'èst-ce qu'i gn-a, monsieur ? Mins alez, va, mostrez ène miyète di boune volonté, va. Oh, monsieur. Vos savez qwè dj' dîre, madame ? Non, merci, Georgette. Oh, un peu de sérieux, Hubert. I n' vos-ètind nén, madame. Oh, que si, il m'entend. Bon, vèyez, normalemint, don, en tapant in p'tit côp su l' tindon rotalyin, èt bén, rotulyin, pardon, èt bén, èl djambe, automatikemint, s'èstind. Tout d'in côp, vos-alez vîr. Oh ! Oh ! Hubert ! Mais êtes-vous devenu fou ? Oh ! Docteur ! Voulez-vous des glaçons pour calmer la douleur ? Non, merci. Oh, ça se passera pour le reste. Et, oh. Oh. Èt normalemint, don, madame, dji d'veu fé l' min.me à l'ôte djambe, hin. Seûlemint, avou l' côp qui dj'a yeû, on s'è pass'ra. Oh, ça vaut mieux. Il serait dommage que vous partiez d'ici mutilé. Oyi, mins madame, choûtez la, hin. Monsieur, i d'vrèt yèsse coûtchî asteûre, hin. Vous avez raison, il sera moins dangereux une fois couché. Putète ossi, dj'a ène gélule. C'è-st-in sédatif. Oyi. Vos pèrdez ça, èt 2 munutes après, vos-èstez dins l' gaz. Seûlemint, dji vos-avoue qui, quand monsieur s' rèvèy'ra, il âra putète dès-alucinâcions, mins oyi.